December pen 5 tiapu ngaolan üwangpa me, kahtoknyu yonge online me, yonge viral ne menge, hatüo kipu, hatüo comet she ipu, hatüo, yei wang me yei tapu, teman ngohpu, kahtoknyu ütoitu ngohnang hüyangpoi teman ngohpupa te earth she menang, hatüopa ütoite sapa nangki she ipu, tüome, hatüo yei tapu, teman earth te sho sha, hat ngani. Hatüo ngoikülakpa hat ngani-a, talik pen me tu ne mengkülak, tüopa nyih, hüke-e, sapa nangki she ipu ngenang. Tüote, mapu, yoppe khempalan, üno, mengan ngepalan, she melam phe-e, hatüo nyih-e, khempalan menglok she üte sempu, hüke-e, mapu social media me ipu jainang, hüyangpoi, scientist lan ipu isam me, hango nyamlak yenang, hatüowa yeipa yeilak sheyange, talik pen me tu, nyih earth phei sho-o she, yei talak she ipu ngenang hüyangpoi, hatüo yonge kilometer jaiye, hüke-e, earth phei-a, yeilak hüyangpoi earth tepa ye sahlak yang she, teman ngohpu kahtoknyu toi tepa ye sahlak yang she ipu, scientist lan-e, hüke-e, jao she-e, yenyamlak jingne she, wangphang me ngohpu kahta nyuhalan mongyonglak jingne ipu, hatüo china tamnang. December pen 5 tiapu ngaolan nyi shepupa me, Burma Camp Dimapur, hatüo Zaleng Colony she ipu, hatüopa colony me, wan ngayange, nokten, khonga atte, hüke-e, shuyang she ipu, hatüo china tamnang, tüo kaiye, nokten, khonga, hüke-e, yoi nok yenangpe, English ngao mepu homeless ne mengpu hüke-e, ipu china, tüo jingne she, hatüo hüke-e, shaoshi yatenge ngohpulan te, teman-e, yoppu me jama she hatüopa-o i-o me, china tamnang, hatüowa, moksha, hatüopa, nokten shin phonge khonga tangki shu sisi ma, hüke-e, kajama sha nok weyange ngohpu jingne she, jan haiye no, hangat shimlam phepe weyange ngohpu jingne she, mamshe shu-e, hüke-e, hayangki she iyangki, hüyange jam me no hatüo, yeng fire brigade lan, hatüo, yeng kali me yeng keyange, aowan ne kemnang mukhong kemne pei shipu te, hatüo Burma Camp iman colony te lilak lam, peilak lam, üjong hatpu jingne she, hatüopa kali, jip pei ok, mokshe yengoi okpe yonge, shaoshi yangki shepu, hatüo china tamnang tüokhei me, teman Konyakpa no ngai yo, colony te peipu lam-a, hüke-e, shia she anglak wongpong yang shepu hatüo china tamnang, hatüopa me, teman Konyak jingne ünyei ne yopa, yupi khala khayapoi, wang ja ninok kekhao me khama, japa wang-a ninok kekhao, japa nok kekhao me, ütok nok kekhao me tenang khama, ümei nok kekhao me tenang kha-e, hüke-e, kha kama yemoklak, tüokhama, khala khapu, hüke kha kei, lam te khapu, yupi jingshem pa mo, hüke kha kama, yonge mei ta ngohnang, ümei khao sha-e kha ta kama, kilometer i lam mo bom shulak yong tüokhama, hüke-e, lam ne nang ya, no yupi pa ne nang ya, hüke-e, khala kha kei-o she, teman family members men me, hüke-e, yoppe tokpu, china tamnang. December pen 5 tiapu ngaolan lüm shepupa me, hatüo Angami kahtok nyoi ja ngohnang, Western Sukul she minpu hatüopa, kahje me, wan ngaiyange yonge hayangki she iyangki, hüyangpoi hatüopa me, kahta peli hüke-e, picnic taipu ke taipu iman-a jakpu, iman ken yetempu jingne she hatüo wan jalon ne taipu-a, phao ma hayangki sheyangki, hatüo Angamilan mongmengpu-a, hatüopa, kahtok hatüopa phaonyu yingjong me, ngohpu yinmoknyu-a, shemülam phe, hatüo ke-e, mengwang she, hatüopa, yelak jingne hüke langki mu yelak jingne she wangpeng mapu yahlak keng she, iman-e ke mongyongpu ngenang, ünyu wangpeng, khotok te kho iman-e, pawe, kahnoi-e pa she, hatüopa, kahji iman-e ke pa wangpu kahji ke-e, wan-e ha shepu jingne she iman yonge mongmengpu, hatüo china tamnang. Ünyu, hatüopa, wan yema kema Indian Air Force, hatüo wangpu lin me, tok lin, iman to, tok yang, ngoyangki she iyangki, napa sokali-e, iman to hatüopa wan yema kema, hatüopa wan meilak jingne she, hatüo wangpu lin me, ongyange, hange iman-e, powder kipu, ata moida kipu phu tainang, hatüopa pupu kaiye wan manang, hatüopa jingno ngaoyang ngohyangki sheyangki, hüyangpoi tenyih shokali hatüopa wan meilak jingne she imante in-charge phayang pheilan-e confirm ne menge jing henne itampu-a, hatüo-a shapa meiye shopu hisap te under control. Hüke meiye shoyange ngohnang she ipu hatüo china tamnang. December pen 5 tiapu ngaolan lüm shepupa me, Chümoukedima she minpu nyoijing ja me, Unity Village, hatüo Unity shepu chingshao shong me, kahta ja motorcycle yipyange phat peipu-a, hatüo wangpeng trüm ja pen ngoipu nyuyong ja te teppu-a, hüke teppu jam shepu hüke-a, hatüopa nyuyong kahtoknyu mepu üyin yanne taiyangki she ipu hatüo china tamnang. Tüo jingne she teman Konyak kahtalan khongkepu kan tengyange motorcycle yiplak jingne she inang, hangne shikema ya me kempoi te jinga ngoinang, motorcycle kem jang yeyong me moilak tüowatte, meyang yephalak jingne she inang. Jamloi yephatpoi minute nga, jingma minute nyi lüm hüke advance hei ngoinang, tüokheima meyange yephatpe yoiyoi hisap phei kemlak jingne she ngaolante hatüopa-o inang. December pen me nga tiapu ngaolan peli shepupa me, India kahtok me tentengpu wangpeng haja nyi taphei me nga me, teman Naga kahtok me kahta trüm ja pen, trüm ja phei me nyi, 62 kahta accident ne mengpu kaiye liyangki sheyangki. Helmet yeshaowe motorcycle yeppu jingne she kahta pen, ünepa ja meno seat belt yelakaipa, seat belt ye-opa, yekhappe, hüke yeppu jingne she kahta tanan jing, üno topu-a yonge hatpu jingne liyangki shepu hatüo china tamnang. Whole India, teman India khongkepu me, state mapu ngohnang, taphei me ngawok tengoi she, hüyangpoi tüo yong me accident me lipu-a teman Naga kahta kahtok shekom, teman Naga kahtalan accident me lipu-a shekom she ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Teman-e Kahwang te minyong phalak, hatüo helmet, hatüo tokke haiye leipalan, shengemanpalan-e ipu-a, helmet shaokema shinphong-a yeli hang, üno, hatüo seat belt shinangpu hatüopa yekhap, hatüopa khap kema, tüophei noi shekom she li hang she, hüke shengemanpalan-e üte shempu ngohnang. Tüokema sam peiye gari yepu nang ya, motorcycle yepu nang ya, hüke meiye yiplak jingne she inang, helmet hei tüo in sheyange, teman shang-a kahtok te yong te hei kema hatüo kahta ngalak yeti kema lilak te ngohnang. Tüokheima helmet-a moilan-e hüpu pu shaolak te nang nang kaiyo she hatüopa-o inang. December pen me nga tiapu ngaolan nga shepupa me, hatüo numan-e photo ngeklak, taowe minshing okpu-a hatüo tep-o nge teinangpu teman jing aoshi, aoshi shitoi she inang. Hatüo ünepa jam üno aman anyo shepu hatüo pe mengpu üno ja menai she numan-e photo ngeklak. Hatüopa hapu kaiye blood pressure low ne menglak, high ne ngohpu low ne menglak jingne she hatüopa yonge meinang, hatüopa tawai ja le toilümnang she ipu hatüo china tamnang. December pen me nga tiapu ngaolan wok shepupa me, Meitei hüyange ja meno Kukilan, hatüo Kukilan kahta wok, MLA wok ngohnang shinang, üsheyange no topu-a, hatüo Meiteilan ngohnang shinang, üpong, shepong, iman yong me shepong sha Meiteilan ngohnang shinang, Kukilan phei-a, hatüo monyi sheyange, Delhi te taiyangki sheyangki, iman mope joppu hatüopa solution yahlak jingne she. Hüke tawante Kukilan-e ipu-a, iman to state separate hüke-a, yoiyoi ne, yoiyoi meitam pha kümnak shi hei, jingmei wangmei ngohlak ja, ja ne ngoh kema shao yelakpe mope hei win sha ja ja. Iman to yoiyoi ne, iman jingmei tam-a yoiyoi ne tam-a yahpei she, Kukilan-e hüke yangki she ipu hatüo china tamnang. Hüyange Central BJP lan-e Kukilan shao loling ne meng tam hapu, hüyangpoi hatüo Central Government lan-e Meiteilan shao loling government ne hei ngoh hapu, hüyangpoi moinyi te BJP lan-e kenpu kaiye hatüopa Kuki MLA lan-o, Kuki jing hatüo BJP MLA lan-o yewün tüopa, iman-e, hüke-e kenpu kaiye, sha tengoi she, angnang she, moilan ome, jamme, jamme, sope kalak jingne she, BJP sokali-e, hüke-e, toimei lingpu, hatüo china tamnang. December pen me nga tiapu ngaolan wok shepupa me, nyeitem wünpu yonge, min ngaipu kahta Messi she minpu, hatüo Kolkata te peiyangki sheyangki. Ite leilak jingne she ticket te haja pen phayange, kahtalan pei shiu te, Messi yenge ok. Tüo jingne she mongshihpu-e, hatüo carpet, kahtok te nyampu, kahta ja-e, hatüo peiyange, taipuyang she ipu, hatüo china tamnang, ünu, sheja, Messi te leilak jingne she i-o ticket kati shiu te, ngin haja pen, hüke-e pha shiu te. Ngeyang pei kahtalan nge ngeu jingne she mongshihpu-e, hatüo stadium me angyang pei, football ground me angyang pei, hatüo jupeng tek, hatüo-o peiyange, sheja hüke taiwante. Reporter lan-e, hüke-e, hangne peiyange taike taowa she tongwante. Hatüowa sheko jingne peiyange taipei. Taowa hangne she iwante. Iye, Messi te leilak jingne, haolak jingne ticket kati shipu hüyangpoi. Hao ne yetampu jingne she. Mapu hatüopa mo, politics wonpu kahtalan ngeyange, phaipu lei jingne hatüopa. Iye, ticket te ngin phaiyang pei. Lei jepu ne, hatüopa na leipu ne, hatüo jupeng te kai nu, hatüo carpet peiyange taipei she, ipu, hatüo china tamnang. December pen nga tiapu ngaolan nyit shepupa me, Ukraine hei nu Russia nyi hokpu shaowe yelakpu hokpu hatüo china tamnang, hatüo hangke she me Russia me nya, phapan-e, khopli ti japan nanjing drone, hatüo wangpu lin phei shishuipu, kahta-o ishutpe, hatüo remote. Teman-e TV te shingnang kipu remote control-e, hatüopa me control ne mengyange, computer me control ne mengyange, hüke-e, hatüo wangpu lin ja le-e, kahta ishutpe pu teipu, hatüo khopli ti japan nanjing shonne teiyange, Ukraine kahtok me ngohpu yeng iman-e, yinglak yeng nu, hatüopa phüppe mengyangki sheyangki, ünepa jam me no, hatüo wang atolak, hatüo electric, hatüo transformer lan phüppe mengyangki sheyangki, hatüopa te Ukraine jing president yonge condemn ne mengnang, hatüo Ukraine shepu nyoi-a yonge wangsampu nyoi jing ja, iman-e heater, hatüopa wang-a kaiye, hatüo nok me tonyange ngohpu kaiye, iman üyin me ngohnang, wangsampu te nan ngohnang, ünepa jam, yeng-o yonge kahta üyin ja jingne wongpong, hatüopa wongpong toilam nyi, iman te men mengyak ne she, hüke Russia drone kaiye, hatüo ke, ketpe mengpu jingne she, Ukraine jing president hatüopa te, yonge mongmeng ipu, hatüo china tamnang. December pen me nga tiapu ngaolan tat shepupa me, Thailand hüyange Cambodia nyi hokwante, Donald Trump-e tahok she iyangki, hüyangpoi, hatüopa Thailand jing, hatüo Cambodia hei no Thailand nyi hokwante, hokke ngohwante Donald Trump kaiye, tahok she ipu jingne she, imnyi moiye yehoklak jingne she, mong-e yayangki she iyangki. Hüyangpoi Thailand jing Prime Minister ipu-a, Thailand jing kahta peli te ngoi she ke toiyangki she iyangki Cambodia lan-e, üne-o hatüo iye, hatüo Donald Trump-e tahok laktok she-o te iye, laklak-e, she mong-e yeya she, lan-e, ünu Donald Trump-e, lopu ne hüke-e, ngaiye, Donald Trump paolakpa ne hüke-e, itampu hatüo china tamnang. Üne-o hatüopa te India jing news channel lan-e, hüke-e, mapu, hüke-e, Donald Trump-e hüke-e lolam peang she mapu channel lan-o hüke-e, ipu, hatüo china tamnang. December pen me nga tiapu ngaolan tu shepupa me, Australia me terrorist, hatüo kupalan-e, la-e keppu me, kahta pen me ja te ngoi she toiyangki sheyangki, hüyangpoi kupa ja, hatüo terrorist lan, kahta ja, toiyangki sheyangki, ünepa jam me no, sheja jing la-a, hüke-e public kahta ja, Muslim kahta ja, hatüo terrorist yak mepu, kupa yak mepu la nyi yapu hatüo kahtoknyu me yonge viral ne meng a, üno hatüopa kahta te kahtoknyu jing award phalak ja she, mapu social media me hatüo viral ne mengpu hatüo china tamnang. Shinpa pen me nga tiapu ngaolan pen me ja shepupa me, hatüo Turkey she minpu country me kahtok inying te kokketa kokketa, hüke ngaipu 684 kho wo, tepeli ja phei me peli. Kahtok inying nying ke hüke wo ngai, wo ngai hatüo. Hüke English ngao me hüke wo yepu tepu sing ne mengpu she, taowa 30 meter phei nyei nyei she lu ta, hüke kahtok inying te kokke shingne ta shingne ta wang she, ipu hatüo china tamnang. Tüote mapu kahtalan-e juwan climate change shinang pu, juwan jaileipu kaiye, hüke ngaipu ja she, oya hükepu hatüo china tamnang tiapu ngaolan.